Күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көтлҗәхнь Эрнҗәнә Светлана. Урднь Очировин нертә 3-гч тойгта Лаганя дундын школ төгсәсндән бахмҗ кенәв. Эн школд Әрәсән Герой Мингиян Лиджиев сурч йовсмн. Әрәсән вице-премьер Дмитрий Чернышенкола хамдан энд болҗах капитальн ясвр хәләвидн. Әрәсән президент Владимир Путина седвәрәр күцәгдҗәх эрдм-сурһулин систем шинрүллһнә федеральн зураһар, тер дунд Хальмгт эрдм-сурһулин инфраструктур ясруллһна туст урднь кегдәд уга керг-үүлдврмүд давулгдҗана. Мана һазрин улст байр болҗ 2022-гч җил таңһчин 17 школмуд капитальн ясврин зурад орсмн. Эн җил болхла 24 школ зурад орв. Мана күцл — көдлмшиг цаглань болн сән кевәр күцәлһн. Мана сурһульчнр сән таалд сурһулян дасх зөвтә. Дәкәд болхла Дмитрий Чернышенкола, эн күн бас бәрлдәнә искусствд седклән өгсн күн болҗана, Лаганя нертә тренер Вячеслав Анхановин нер зүүҗәх бичкдүдин болн үйн наста баһчудын спортын школд одувидн. ДЮСШ-ан ул деер би 6 настаһас авн түрүн болҗ футболар соньмслав. 11-тәдм каратэ спорт асгдв. Мана багшнрт, сурһмҗлачнрт ик ханлт, эдн маднд сурһаль болн шин медрл өгсмн гисн тоолврарн Хальмгин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Хальмг Таңһч «Регион баһчудт» нерәдлтә Әрәсән субъектмудар давулҗах баһчудын политикин комплексн делгрлтин зураһин орлцачнрин түрүнд йовна. Баһчудын кергәр үүлддг федеральн агентствин ахлачин дарук Дамир Фаттаховла болсн харһлтд Хальмгт баһчудын политикин халхар давулх аудит эклв. Эн йовдл отрасльд сән кевәр делгрхд дөң болхмн. Баһчудын аудитор икдүлҗ, эднлә хамцу үүлдвр давулҗ нәәлх кергтә болҗана. Энүг күцәх нег арһ гиҗ баһчудын шин аһу тогталһн болҗана. Росмолодёжин дөңгәр маднд Басан Бадьминович Городовиковин дачд шин әм өгх арһ бәәнә. Эн ул деер эн цага баһчудын цутхлң бүрдәхмн гиҗ Хасиков зәңглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Шин бичкдүдин площадк Көтчнр селән ордг хаалһ барин кемд Бамб цецгин фестивалин йовудт секгдв. Энүнд олна хүүвин депутат Бадма Башанкаев болн района толһач Санал Годжера орлцхав. Бичкдүдин площадкин оборудовань әәмшг уга, энд ямаран чигн наста бичкдүд цаган давулҗ чадҗана. Поселкин бичкдүдин тааста болх орм Хальмгин Толһач Бату Хасиковин нилчәр секгдв. «Абилимпикс» Әрәсән президентин «Россия — страна возможностей» президентин платформин региона чемпионатын аш диглгдв. Марһана даалһвриг Эльвартыновин нертә Элстин политехническ колледжин ул деер 10 янзар давв. Сән медрл болн диилх седкл үзүлҗ, чемпионатын чилгчд 33 дииләчнр йилһгдв. Эн марһанд орлцҗах әмтн специалистнр, оютнр, сурһульчнр, цуһар тиим эрдмтә әмтн болҗана. Тегәд эндр болхла өдгә цагин компьютер олзлдг, әмтиг эмндг, хот-хол кедг, дәкәд багшнр, сурһмҗлачнр эн марһанд орлцва. Тегәд келхднь, мана эн Хальмг Таңһчд 5 җилин туршарт 255 күн орлцва эн марһанд. Эндр болхла деерәснь 59 орлцачнр тегәд немгдв. Тернь йир ончта йовдл болҗана, юңгад гихлә, эн марһана орлцачнр цуг маднд тиим үлгүр болҗана, юңгад гихлә эврәннь гем-зовлңган ардан хаяд, тегәд эврәннь билг-эрдмән үзүләд, дәкәд дасчах одак эрдмән яһҗ дассинь, тегәд цааранднь болхла эврәннь сурһулян төгсәд, тиим зүркәр харһсн көдлмш олҗ авх гиҗ санҗанав. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһульд Хальмг филологин болн дорд үзгин шинҗллтин институтд оютнрин дунд номин-дамшлтын конференц давв. Керг-үүлдвр хальмг кел болн масс-медиа делгрүллһнә болн олн дунд тархалһна төлә хойр секцәр давв. Журналистик болн хальмг зокъялын төрмүд болн иргч. Энүнә орлцачнр бачм төрмүдәр кесн шинҗллтин көдлмш кецхәв. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. «Пасхальный благовест» нерәдлтә классическ болн улсин көгҗмин концерт христиан шаҗнд шүтдг улсин һол байрт нерәдгдҗ давулгдв. Концертин бүрдәһәчнр Элстин болн Хальмгин епархь, 2-гч тойгта бичкдүдин искусствин школ болв. Бичкн завсрин хөөн төсв шинәс эклв. 2-гч тойгта бичкдүдин искусствин школын директор Арслан Шавгуровин келсәр, концерт эн цагас авн тогтсн авъяст хүврхмн. Шаҗна цергчнр искусствин школын багшнрт күндллһнә хашгуд болн үйн наста орлцач болһнд дегтр бәрүлҗ өгв. Элстин болн Хальмгин епархин сегләтр протоиерей Алексей Грищенко цуг улсиг Бурхн әмдрсн өдрлә йөрәҗ, сурһмҗлачнрт, эднә эк-эцкнрт ханлт өргҗ, бичкдүдт эднә седкл, дөң кергтә гиҗ келв. Эдн төвкнүн бәәдл, ицл, иткл болн цаһан седкл үүдәҗәнә, ик кергт орлцҗана. Ураза байрам һол байрин негиг лал шаҗнд шүтдг улс темдглв. Эн байр 30 өдр бәрсн мацг чилсиг, Рамадан сар темдглҗәнә. Чаңһ мацг бәрсн хөөн сүзгч әмтн нарн суутл хот, ус эдлхш. Ураза байрам өдрлә мацган тәвнә. Хальмгин лал шаҗна оюни залтын байрин цагла сойлын гегәрлгч керг-үүлдвр бүрдәгдв. Күндтә гиичнр дунд цуг шаҗна элчнр, балһсна болн һардвр орлцв. Эврәннь үгдән Хальмгин олн келн улс хоорндан ни-негн болн ниитә бәәнә гиҗ эдн темдглв. Хальмгин цуг райодар Бамб цецгин фестиваль болв. Улан дегтрт орсн цецгәд нерәдгдсн фестиваль Көтчнрә районд бас давв. Энд тогтсн авъясар урлдан болв. Района йисн СМО-н хотнд урчнрин көдлмш үзүлв. Хальмг авъясмуд хадһлҗ йовх күүкд улс боорцгин мастер-классмуд давулҗ чадв. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. «Бумба мини каңкнсн орн-нутг» нерәдлтә фестиваль Көтчнрә һазрт давв. Таңһчин бәәрн әмтиг болн гиичнриг хальмг хотн тосв. Энд гиичнрин төлә олн зүсн әңгс тогтагдв. Района йисн СМО ишкә гер тәвв. Энд эврә үүдәлтиг эврән үүлддг артистнрин концерт үзҗ болхмн билә. Көтчнрә района улс эврә келән, авг-бәрцән сәәнәр меддг әмтн болна. Хальмгин эрин һурвн эрдмд ордг урлдан Хальмгт давдг Бамб цецгин фестивалин байрин әңг болв. Сән гисн җолачнр марһана спонсормудас күндтә белгүд авв. Дииләчнь болхла һол белг мотоцикл авв. Ирсн ода гиичнр уктан хамг байрлдад, дәкәд кен ода әмтиг дуудҗанав, иртн гиһәд, хәләтн мана эн нәәрт. Бас мана селәнә әмтс ода әңг-әңг болвчн эврә ишкә герән тәвсн, ода тер ишкә герт орлдад, тан байрлад эн нәәрт ик гидгәр байрлад бәәх. Мана ода эндр бас эн фестиваляс тер тосхҗах хурл бәәнә. Тер әмтн, хамг әмтн эндәс тер тосхҗах хурлд йовад, хәләһәд, ямаран ю кесн, ямаран ода бәәдлтә мана Көтчнрә района хурлыг бас ирәд хәләтн гиһәд. Бамб цецгин фестивалин йовудт Орс географин олна организацин негдлт «Төрскн һазран медий» олн дунд тааста медрл өгдг керг-үүлдвр давулв. Энүнә йовудт бамб цецг туск домгла таньлдулҗ, Хальмгин бамб цецг нигтәр урһдг һазрар заочн экскурс давулв. Ирсн улс Хальмгин спилс карт медгәрн цаг зааҗ марһлдв. Бамб цецгин фестиваль Хальмгин Толһач Бату Хасиковин седвәрәр бүкл сарин эргцд таңһчин цуг райодар давулгдна. Гиичнриг эврә билгәрн артистнр болн района үүдәлтин коллективс байрлулв. Фестивалин гиичнрин темдглсәр, иим керг-үүлдврмүд дару-дарунь давулх кергтә. Эн байр таңһчин талдан райодар бас күләгдҗәнә. Аҗин Светлана, Шаткан Юлия, Кажндбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ, Көтчнрә район. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.